Tơlơi hơdip ƀing ta hmâo tơlơi tŭ djŏp gah tơlơi asar. Ƀu hmâo tơlơi čing ƀlŏng. Laih anŭn amăng tơlơi hơdip ƀing ta ñu hmâo tơlơi pơdrŏng. Laih anŭn tơl tơlơi ƀing ană mơnuih amăng lŏn tơnah ñu laĭ. Ñu pia kơ sự bình an anŭn. Ñu hmâo tơlơi jơjăn, ñu hiam jơjăn. Laih anŭn ƀu hmâo tơlơi truh kơ ñu. Laih anŭn ngă brơi ñu ƀu hmâo tơlơi ƀlŏng bơngơ̆t ôh. Bơ amăng rơnŭk gŏp pơdăp. Tơl ñu pă amăng thời cựu ước. Ñu laĭ nao kơ sự bình an ñu pă. Ñu laĭ kơ tơlơi sự bình an, ană Israel rĭm dih ñu yua tơlơi boh pơhiăp, tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn jing laĭ kơ tơlơi kơkuh. Laih anŭn ñu laĭ nao kơ tơlơi rơnom. Rơnom anai, rơnom amăng adai ayŏng. Ayŏng amai adai, ƀu hmâo tơlơi pơhil. Amăng sang anŏ, ƀu hmâo tơlơi pơhiăp asar tơdruă. Laih yơh amăng tơlơi ană Israel rĭm dih ñu yua tơlơi boh pơhiăp. Rơnŭk rơnua anai jing laĭ kơ tơlơi kơkuh. Tơlơi kơkuh, laih anŭn tơlơi rơnom, laih anŭn ñu laĭ nao tơl gah tơlơi đoàn kết. Jing hmâo tơlơi pơgop, thâo pơgop či kơ jing sa anŭn. Bơ ƀing ta nao laĭ kơtơ̆ng mơ̆n, gah kơ tơlơi phrâo hiam. Tơlơi pơgop phrâo kiăng rơnŭk tân ước anŭn. Ñu laĭ nao kơ tơlơi ƀing ta hiam jơjăn. Ñu kiăng laĭ nao kơ tơlơi hiam jơjăn. Kơtang amăng gah asar, laih anŭn gah bơngăt. Samơ̆ yom hloh kơ klâo tơlơi pia anai. Anŭn jing tơlơi ƀing ta hmâo rơnom glaĭ hăng Ơi Adai. Kiăng laĭ mối tương giao ƀing ta hăng Ơi Adai. Tơlơi rơnom glaĭ ƀing ta hăng Ơi Adai, ƀing ta dưi ñăm pĭt hăng Ơi Adai. Tơlơi yơh kiăng laĭ, tơlơi rơnom glaĭ, ñu yom hloh kơ tơlơi pơdrŏng sah. Yom hloh kơ tơlơi kơkuh, laih anŭn kơ tơlơi rơnom, anŭn ñu kơ tơlơi ƀing ta rơnom glaĭ hăng Ơi Adai. Tơlơi rơnŭk rơnua anai yơh ñu rĭm čô ƀing ta. Kiăng laĭ hmâo yua kơ ƀing ta thâo krăn Ơi Adai. Yua kơ ƀing ta hmâo Ơi Adai. Yua kơ ƀing ta hmâo đaŏ kơ Ană Ñu, Khua Yang Yêsu Krist anŭn. Ơi Adai pha kơ tơlơi ƀing ta rơnŭk rơnua. Tơlơi rơnŭk rơnua anai. Kơ hlơi pô đaŏ kơ Ană. Hlơi tŏ jum Ană. Laih anŭn, amăng tơlơi hơdip ñu, hmâo Khua Yang Yêsu, git gai amăng tơlơi hơdip, laih anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh, amăng tơlơi mĭn ñu, ñu či ba glaĭ, hmâo tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua. Lŏn tơnah, hrup hăng tơlơi pơhiăp ƀing ta laĭ. Lŏn tơnah ñu pha kơ ƀing ta. Lŏn tơnah anai ñu jing jai đôč đôč. Mơnơ̆ng ƀing ta thâo ƀuh. Ơi Pôl ñu laĭ, mơnơ̆ng ƀing ta thâo ƀuh. Jing jai đôč đôč. Hơget lĕ sang ƀing ta thâo, ƀôdah xe ƀing ta hmâo, ƀôdah čet čăk prăk ƀing ta hmâo, ƀơi lŏn tơnah anai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ăt laĭ tơmơ̆n, ñu či dŏ čang jai kơ ƀing ta đôč đôč. Amăng hră 2 Kôrintô, jơlan 4, jơlan 18. Ƀơi anai ñu laĭ, ơi Pôl ñu laĭ, yua kơ tơlơi arăng dưi ƀuh dŏ kơnơ̆ng čang jai đôč, samơ̆ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh dŏ nanao hlŏng lar. Tơlơi ƀing ta ƀu ƀuh ôh ƀơi adai adih, tơlơi anŭn yơh jing ñu tơlơi ƀing ta hmâo nanao hlŏng lar. Hmâo mơ̆n ƀing ta hmâo tơlơi mĭn, hmâo tơlơi tơña, tơlơi hiăp ră ruai mơ̆ng tui anai. Tơdah kâo hmâo war phe prŏng, tơdah kâo hmâo war sơring, tơdah kâo hmâo tơlơi jên lô, ñu či ba glaĭ kâo tơlơi rơnŭk rơnua. Djơ̆ mơ̆n tơlơi anŭn. Jên lô, war phe prŏng. Tơdah hmâo war sơring lô, mơnơ̆ng ƀing ta pla. Gram kơnam ƀing ta hmâo. Tơlơi anŭn ñu ba glaĭ ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua. Djơ̆ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh. Ră sĭt, tơdah ƀing ta hmâo. Kơnglai, kơphê, ƀôdah sơring. Tơlơi anŭn ñu či ngă ƀing ta hmâo tơlơi čing ƀlŏng. Yua hơget lĕ hmâo tơlơi čing ƀlŏng. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ăt laĭ tơmơ̆n. Yua kơ pơpă kơnam ƀing gih dŏ, pran jua ƀing gih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Phê ƀing ta pơboh, ta huĭ arăng pĕ hlâo brơi ƀing ta. Tăp năng ngă brơi ƀing ta rơjuh, ƀing ta ƀu nao mơ̆ nao jơnum mơ̆. Sơring ƀing ta rơbuh, sơring ƀing ta rơbuh, sơring ƀing ta rŭ. Ta huĭ kơ arăng tuh hlơi hlâo kơ ƀing ta. Nanao amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta, ăt mă čeng nanao nao kơ gah, pơ gah ƀing ta. Tơdah ƀing ta hmâo kơjĕn, ƀôdah ƀing ta wơr bĭt pơnŏp pă thâo dŏ ñu hơtiŭ. Tơlơi anŭn, ta nao pơtaih, nao gui ia, amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta, nanao čeng ƀlŏng nao kơjĕn ƀing ta, ƀôdah dŏ pă, pơpă ƀing ta wơr bĭt. Tơlơi anai yơh tơlơi pơpŭ brơi ƀing ta. Gram nam ƀôdah hrup hăng ia laĭ. Hrup hăng ia laĭ tơlơi kơphê ƀôdah hmâo kơphê prŏng, ƀôdah war kơ rơ̆ng čet kăk lô anŭn anai. Ñu čet ñam, dŏ wĭt amăng ƀing ta. Atur tơlơi rơnŭk rơnua, tal klâo anŭn či laĭ Ơi Adai pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua găn mơ̆ng ta hrăm tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Găn mơ̆ng tơlơi ƀing ta hrăm tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi boh hiăp Ơi Adai amăng hră 2 Timôthê jơlan 3 jơlan 16. 2 Timôthê jơlan 3 jơlan 16 tui anai. Abih bang hră Ơi Adai pơhiăp leng kơ tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Pluh jua. Hmâo tơlơi tŭ yua kơ tơlơi pơtô, boh pơkra, laih anŭn pơhrăm kơ arăng amăng tơlơi tơpă,